Leydi wonta ngoolo, moɗa ko wonnoo ɗon fof, mi jagga wonta sawru. Kadi yimɓe ɓe, jamma Nelaaɗo Allah roƴoraa o e sifaaji makko, e sifaaji puccu makko ngu, e no jamma o wayi, ko ɗum paaɗen, bisimillahi. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wi, mbiɗo waali suudu gorgol am biyeteeɗo Umma Haani, wiyaama ko Aasiya bintu Abdul Mutalab. Nelaaɗo wi, mbiɗo woni hakkunde ɗaaniiɗo e ɗaantiniiɗo, gite lelli, gite no peeri, joomum ɗaanaaki no feewi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi, mi tinaani, mi maataani, haa alaa na Taariq. Taariq woni koɗo garɗo jamma. O wi, damal gallam fugga. O wi, nde fuggaama, nelmi Faaɗimata yo ƴeewoy mani Taariq hol garɗo jamma. Faaɗimata ari, udditi damal ngal, tawi tagoore Allah e damal he. O wi mo, ko njiɗɗa? O wi, uriidu Muhammadan, sohlumi ko Muhammad. O ari maana haa jooni, o rutti e Nelaaɗo Allah, o hulaani, o maññaani, tawi koye cukalel nden, o hellifaaka. Kanko Faaɗimata o wi, yaa abati, baaba. Nelaaɗo wi mo, naam. O wi, mi yii ɗo tagoore Allah ina gawi damal, ina jogii yeeso ngoo ko yeeso neɗɗo, becce ɗe ko becce ngaari, kolce ɗe ko kolce puccu, laaci ki ko laaci nagge. Ina waɗi dujje no dutal ni, leggal sige kaŋŋe e yaaquuta e luulu e marjaan. Siini nde ina waɗi laa ilaaha illallah, hakkunde gite ɗe ina waɗi Muhammad Rasulullah. Mi yii hoore nde ina asamaan jeeɗaɓiiji, mi yii koyɗe ɗe ina leydi njeeɗaɓiiri. Mi wii mo, ko njiɗɗa? O wii, sohlumi ko Muhammad. Baaba, mi meeɗaani yiide jinne, kono ɗum ɗo kam wonaa neɗɗo. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, o ummii, o ari e damal he. O dari, o tawi ko Jibriilu alayhi salam. O wi, "Assalamu alayka ya akhi Jibril." Jibriilu wi mo, "Wa alayka salamu ya Muhammad." O wi, "Ayyu amrin hadas?" Hol ko kewi? Mbele Allah, maana haa jooni won ko yiɗi waɗde e winndere walla hono ɗum? O wi, "Allah wi ngara." O wi, "No amnorto?" Asamaanuuji jeeɗiɗi, gooto fof ɗanngal tekkeendi ɗanngal duuɓi 500. Hakkunde e goɗɗo o ɗanngal duuɓi 500. Hono toon yaarato, njaha Arsi, njaha Kursi, njaha Sidratul Muntaha, taƴa maaje 10, gooto fof ɗanngal duuɓi 500. Taƴa wirngallooji 10, gooto fof ɗanngal duuɓi 500 koɗi annoore, taƴa wirngallooji 10 niɓɓere, gooto fof ɗanngal duuɓi 500. Ngara Ardul Simsima, leydi ndi meeɗaani woofeede Allah, ɗanngal duuɓi 500, nde puɗɗa yaade, maana haa jooni to Allah. Kono ɗum amnoto e jamma e Jibril wi, "Muhammad, haala heewi." Allah wi, "Ngara, ngara, te a ara." Min toomi ko yo mi wiye, "Ngara." Mi wii ma, "Ngara, te a arat." Ɗum ko haa feere ma aan e Allah. E Jibril ina heble. Jibril ina heble. E ɗum noon mbiɗa heblo. Jibril ina anndi roondotaako mo, wambataa mo, tambataako mo. Kono Jibril watta, ƴeewnoyi mo puccu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ruttiima faati e heblaade, sallallahu taala alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah maana fayi Makka, Kaaba, o ƴeewi ndiyam biiri Zamzam, o looti, o salligi, maana o fewniti, o ɓoorni comci makko daneeji, o waɗi meetelol makko danewol, o fawi maana jallaaba makko hudra baaɗo no bula, maana meetelol ngol asba fodde siɓe tati, o heddi caggal gorko cembi sembilo jooɗɗo mo ñaamtaani yaraama. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, o fewnitiima, o taariima Kaaba laabi jeeɗiɗi, o takki becce makko e multazam, duwaawu ne jaabee ɗoon nani hakkunde haayre nde e damal ngal. O ɓuuti Hajarul Aswad, o waɗi darɗe ɗiɗi caggal maqaama Ibraahiima, darnde Faatiha e Qul yaa ayyuhal kaafiruuna, darnde Faatiha e Qul huwa Allaahu, becce ɗe ceeka, lawƴa haa laaɓi, ñoota, mbatta no ngonnoo, sabu maana omo ni hawroya e Allah, becce ɗe ceekaama laabi joyi. Ñande Quraana telli, ɗe ceekaama ɗo haayre raara. Ñande o yahata dow, ɗe ceekaama ɗo Kaaba ɗo. Nde o ari Baytal Muqaddas, ɗe ceekaama. Nde Allah nanngi junngo mum fawi e makko Sidratul Muntaha, ɗe ceekaama. Nde timmini e makko annabaagal, ɗe ceekaama. Alhaji Maalik wi, "Haa un duuna zini." Ɗe ceekaama laabi joyi, ñootol alaa. Bonnaani ɗum haydara. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, mon fof ko lugguraɓe. Tawi fof eɗe ñaama, eɗe njara, heen gooto ñaamaani, yaraani. Ɓe fooƴaani, seyɗaani, ɗomɗaani. O fayi e puccu ngu, o wiya, "Aan puccu fof ne ñaama, ne njara, aan ne ko aan ma ñaamde e yarde?" O wiya, "Wallaahi, mi yii tan ɓerembol fof, lekki aljanna ne winnda Muhammad. Huɓeere aljanna fof ne winnda Muhammad. Mi nani huunde fof ko dillata ne wiya Muhammad. Ndiyam ɗam ne wiya Muhammad. Sabu diggol Muhammad haɗi kam ñaamde e yarde, te mi heyɗaani, mi ɗomɗaani." O wiyi, "Ko aan woni puccu makko." Jibrilu nanngi puccu mum, waɗi heen kaake, addani Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o wiyi, njaltumi, ƴeewmi buraaku. O wiyi, tawmi ina ɓuri maanaa mbabba seeɗa, yettaaki maanaa mbaam puccu, ɗum woni puccu caasat. O wiyi, tawmi omo jogii koyɗe 16. Tawmi omo jogii maanaa 600 yidde. Kala ɗo yitere nde yi, ɗon holtere nde yaɓɓat. Holloyta mo laawol ko Jibril, ko miijiɗa fof o yettiima warti. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ina wowi kaccareeji, ina wowi sifanneeji, ina anndi peese, ina anndi alkabeeje e jaaɓirɗe. Omo jogii 23 ndimaangu, ngoo fof dañde mum ñalaande. Kala heen ngoo dawruno, duuɓi kaari tew anndi. Alhaji Maalik haali heen 23, ngari koto deftere nde wiyee Mawaahibul Ladunniya. Ballitiiɗo ɗum wiyetee ko Qaadi Istalaani, jeyaa ko Algérie. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam hebliima, parii, fewnitiima, dariima, sallallahu taala alayhi wa sallam. Laawol gootol omo aree Makka. O yalti Makka, omo fayi galle makko. O ummii Kaaba, omo fayi galle makko. Walla o daree dow Hayre Safa. O miiji, jooni ɗo, ɗo fayi galle. O ɗaccaani toon dépense. Balɗe ɗiɗi galle makko defaani, ina hersinii, o hoota haydara alaa toon. Haa ina waɗi bip, ɗo darinoo ɗo, Makka fof hersi. Kanko ne o hersi, o yecciti, o tawi Jibril ina dari, ina wondi e malaika mo anndaa. Jibril wii mo, "Muhammad?" O wii, "Naam." O wii, "Miijo ma miijiɗaa ngo, Allah nanii ngo dow asamanuuji jeeɗiɗi. Oɗo malaika, kanko jogii arsukaaji aduna fof, kanko totta." Allah yamri mo fof yo wat sottirde e junngo ma. Jibril tuwe maana haa jooni e nofru makko, wii, "Labo baasal, ɗum ɓuri jawdi bewnatte." Nelaaɗo wii, "Mi labiima baasal, mi heyɗa hannde, mi haara janngo. Ñande keyɗumi, mi ñalla lordi sinaade to Allah, ñande kaarmi, mi ñalla rewde Allah." Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ñande heen, omo daree dow Safa, Allah wii mo, "Yaasin, e ma jooɗ." Ayi. Nelaaɗo ƴeewi ga junngo nano, yiyaani hay gooto. Ƴeewi ñaamo, yiyaani hay gooto. Ƴeewi yeeso e caggal, yiyaani hay gooto. Te Allah wii mo, "Yaasin, e he ma jooɗ." O anndi ko kanko haalde o hetti. Allah wii, "Wal Qur'aanil hakiim." Mi wondiri Qur'aana ñeeñaaɗo, o tiiɗi. Allah suwaa haalde, noddi kam te wondu. E innaka laminal mursalin, aan njeyeɗaa ko e nelaaɗo. E innaka la, ala siraaɗin mustaqim. To ngonɗaa ko njeyeɗaa koye nelaaɗo, njeyeɗaa koye nelaaɗo. Tawde Allah wii mo, "Yaasin, e hey ma jooɗ." Hono o yooɗiri, o yooɗiri ko ni. Sallallahu taala alayhi wa sallam, nelaaɗo wuuri, so a limtii jammaaji nelaaɗo ko duuɓi 63 e balɗe 3. So a limtii ñalawmaaji makko, ko duuɓi 61 e balɗe 84. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah wii, "Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram." Kala ko woni e yeeso leydi ma maayi, yeeso Allah heddoto. Omo anndi ko ene jeyaa, kono Allah hersi haalande mo ko maayo. Allah jooɗi haa ɓooyi, wii, "Iza jaa nasrullahi wal fathu." So a yewi ɗum ngaan saanga, "Wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja," ngaan saanga, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu," sabu "innahu kana tawwaba." So a yi'i yimɓe mbaɗti naatude e diine he, ujunnaaje, ujunnaaje, anndu lajal ma ɓattiima. Allah hetti haalande mo ko maayo. Yo yaa ɓooyi, Allah wii, "Kullu nafsin zaa'iqatul mawt." Ɓanndu fof ma men maayi. Omo anndi ko e joom fittaandu, Allah hetti haalande mo ko maayo. Yimɓe ɓe kebbini maana ene haala. Allah wii, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Aan ka maayo, heppooɓe maaya ɓeen kay ko maayooɓe. Nelaaɗo wiya, "Haa wadde heblaade yonti." O noddi sahaabaaɓe makko. Haa jooni o ƴeewa kamɓe mbi min ƴeewima. O won mbi kamɓe mbi min mbi. O ƴeewe dow e les, ɓe ƴeewi mo hoore haa koyɗe. O mbinde. Ndesndon kaayitaaji. Leñol ina ara janngo. So tawi maana ɓe peeñiino ko adii mi, ma annabaaɓe keewa maɓɓe, ko ɓe yiɗɓe mi, maɓe njuul sabu Allah, maɓe koor sabu Allah, maɓe mbaɗ jihaadi sabu Allah. O giggol maɓɓe nawii ɓe haa onon e maɓɓe njawtita siraaɗi janngo yawmal qiyaama. Ko kamɓe njeyi keefuuji tati, kaalisaaji e kaalisaaji e kaayitaaji. Mbinde, ɓe mbindi, o yi sifaaji am no mbayni ɗum. So mbindii haa gasi, on mbaɗe kaayitaaji, so neɗɗo jiimii e mum kaayitaaji, ɓanndu mum harmi jeyngol. So neɗɗo winndi ɗum jogii, ɓanndu harmi jeyngol. So neɗɗo humiima ɗum, ɓanndu harmi jeyngol. Ina suuɗa e defte, Mamoudou waɗata koye boowal. So mi juumaani, mi haalataa faraysi, mi haalataa wolof. Pulaar kaalantumi on, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi li yubayyina lahu." Mi nelaani annabi so wonaa e ɗemngal koreeji mum ɗi, mi haalana on e pulaar mbele ma on mbaaw no mbaawri ɗum. Min ne nannoomi koye ɗemɗe ceernaaɓe, onon ne mbele ma on nan mbaawon. Gasi. Ɗum noon, ɓe mbinndi, ɓe moofti. Mbiɗen Allah wii mo, "Yaasin, e hey ma jooɗɗo." Hono o yooɗiri, o yooɗiri ko ni, ƴeewen tagoore nde. Tawi ko Alhaji Umaru Fuuti jibinaaɗo ɗo e Halwaar hecci hanki ɗo, yummum Haalpulaar, baammum Haalpulaar, koyɗe muɗum jeetati fof Fuuta. Kala Fuutanke ne jiide makko koyɗe jeetati walla jeeɗiɗi walla jeegom walla joyi walla nayi walla tati walla ɗiɗi. Kala mo accina Fuuta, jiidaani Seeku Umar hay koyngal gootal, a wonaa Fuutanke. Koyɗe makko jeetati fof ko Fuuta, neene makko e baaba makko. Kala ko dañi o addani ko Fuuta, kala ko yiɗi o yiɗani ko Fuuta. Kanko wiyetee nafoore meere Gorom. O waɗi deftere ina wiyee Safinatu Saada, laana malaaɓe. Deftere nde ne waɗi jimɗi 1200. Jimol fof ne waɗi jumlaaji joyi, woni 6000 jumla. Jumla fof sifiima heen Nelaaɗo Allah laabi tati, woni sifaaji 18000. Sifortaako ni huunde so wonaa gannde ɗum. O nawi deftere nde, o hollaani hay gooto haa Madina. O wuuri e yeeso Nelaaɗo haa gasi, wiima ko ni. A ɓeydaana ustaade. Alhaji Malik wii deftere nde teep, windi heen ko waawi, waɗi deftere mum ne wiyee Miimiya. Jofti koye Miimiya, wiyetee ko Khulasatu Zahbi fi Sirati Khairil Arab. Ende waɗi dammuɗe 30, ende waɗi jimɗi 1050, fonndaa koye jamma. O waɗi maana heen damal gootal no wooruno sifaaji Nelaaɗo Allah tan hoore haa koyɗe. 40 e jimɗi nayi walla 40 e jimɗi tati. O sifii Nelaaɗo, hay huunde o yofaani. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, kamɓe joom defte en ɓe, e ndeen deftere, e ɗeen defte, Sirim Bamba waɗi deftere ina wiyee Jazbul Ulub li Hadrati Allamul Ghuyub. Fooɗoore ɓerɗe fewnude e Allah ganndo mbirniindi o. Ɓe sifiima, ɓe kaali defte. E nder defte ɗe, sifa Nelaaɗo o ko ni, hono o wayi, o wayi ko ni, no njogori-mi on wiide ni. Nelaaɗo ko gorko dardaro, o wonaa njool, o wonaa daɓɓo, ko dardaro, o sifortaake njool, o sifortaake daɓɓo. Kono kala cawndimirɗo e makko, ma o ɓuri laalagal hoore, hollude ko o ɓuri winndere nde, no poɗɗaa fof, o ɓura ɗon kadi seeɗa. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, hoore mawnde no feewi. Keewɗo sukulu hoore, sukkuɗo sukulu hoore, ɓaleejo leeɓi hoore. Daa'iman jeesaaɗi, jaartaaɗi, gujaaɗi, leltiiɗi. Sabu Nelaaɗo Allah nde wonnoo ko kanko woni jantal maaniijo winndere nde. Ko kanko wiyetee Ummaani jantal maani, am sori. Nelaaɗo sallallahu taala, kala ɗo mbettuɗaa mo, omo jooɗii yeesoode e daarorgal, e coccorgal, e butel lati, e meceke, e haayre sino, ina e poos makko. Kala tawɗam. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, mbiɗen hoore mawnde, leeɓi cukkuɗi, daa'iman jeesaaɗi, jaartaaɗi, watta karli no pamaro haa jooni. Leeɓi hoore Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam ko leeɓi 11103. 11103, ɗum woni e hoore Nelaaɗo Allah. Ko hedde ɓanndu ndu ko haa koyɗe, woni heen ko leeɓi 9036. 9036. So o hawri leeɓi 20139. Ɗum woni e Nelaaɗo, anndude nde ina harmina ɓanndu ma jeyngol, so a anndii ɗum. Yeewoyee deftere wiyeteende Mawaahibul Ladunni. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, mbiɗen hoore mawnde, cukkuɗo leeɓi hoore, ɓaleejo leeɓi hoore. Colti goɗɗoyɗo e hoore, toowɗo tiinde, laaɓɗo yeeso, jalbuɗo yeeso, jaajɗo lahal yeeso. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, keewɗo leeɓi ñemambo wayway ko dow. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tekkuɗo kooɓal, jaajɗo haqqillaaji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, jaajɗo nofru, belɗo nofru, jooɗotonooɗo e leydi, wiya asamaan otti, ina haani ottude, alaa toon lelnde mesalal, so wonaa malaa'ika no ɗoon no sujjani Allah walla no habbiri memaani leydi. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, ɓutto gite, jaajɗo daneeri yitere, jaajɗo ɓaleeri yitere. Ɓamtiiɗo poofol hinere, ɓattondirɗo colli gite sabu toowde hinere moƴƴude mbaadi. So hinere naatiima mbaadi bonni, gite ngoɗɗondirto. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, ɓamtiiɗo hinere mbiɗen. Nelaaɗo joom toni ɓutti ni gomsi gomoyli ɓaleeji e ley tuppaaɗi. Joom ñiiƴe kerle ni kewɗe carŋe daɓɓe daneeje e ley settaaɗe. Joom ñalde dow solaani, ko noon fuɗiri, ɗakkudi cewndi ngurtiindi ɓaleeri kurum e ley cokaandi, laaɓtuɗo ɗemngal, ɓuurɗo henndu hunuko. Kanko gooto dañi jaajɗo hunuko. Kanko gooto dañi, so moosi, ñiiƴe makko 32 dow e les fof njalta. So solaani, fuɗiraani no boni, dow ko 16, les ko 16, wona 32. Kanko gooto dañi, so moosi, kañje fof ɗe njalta, goɗɗo so ina ñemtina, ŋaaɓa hunuko, so a reenaaki buubi naata heen. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, cukkuɗo waare, cewɗo gemineeji, pamaro mustaas. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, juutɗo leggal daande, naatuɗo hulɓuuma, keefiiɗo geeni. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, daande wande ɓorɗi, sabu moƴƴude mbaadi e ley lohi taade e daande. Leggal daande jontingal dow, naatuɗo hulɓuuma, keefiiɗo geeni. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, goɗɗondirɗo balabe, toowɗo walabo, tekkuɗo seemnde, naatuɗo koloŋaaji, juutɗo korlal junngo, melkitiiɗo raɗo e ɗaɗi, haydara heen yaltat. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, jaajɗo newre, ɗaatɗo newre, gulle peɗeeli, daa'iman ina waɗi dukkeeji leeɓi e junngo makko he. Elle hariire, newre nde ko memi kala sella, cegeneeji daa'iman kooltaaɗi. Juutɗo peɗi, Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam. Walabo makko to bannge nano, ina waɗi hettere teewu, to bannge nano caggal ɗo, ina waɗi hettere teewu, ɓuttere seeɗa, wiyaama no fotee ɓoccoonde fof, wiyaama manki ɗum seeɗa. No ɗum waɗi fof, ina waɗi mbaalu Allah, toɓɓel ɓalewel ina dow heen. Leeɓi daɓɓi tekkuɗi, ina puɗi, ina taari ɗi. No wayi fof, ina waɗi tampe, tampe ɗe ene winnda. Won ko winnda heen, hol ko winnda heen? Winnda heen ko ɗum. Bahin, bahin, tawajja haysu siita innaka mansuura. Taare, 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 huccu kala ɗo mbeleɗaa, aan ka ballaaɗo. Ko njiɗɗaa fof ɗum Allah yiɗi. Ɗum woni tampe ɗe, kala jiiɗo ɓanndu mum na harma jayde. Ko Allah wi noon. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, jaajɗo becce, melsitiiɗo enɗi, joom sarraba, leeɓi poɗɗi no simsim ko mbarooji ina puɗe becce ɗe, haa taari wuddu ndu, ina lelti banngeeji fof. Jaajɗo becce, melsitiiɗo enɗi, moɓiiɗo wuddu, moɓiiɗo reedu, ɗaat moyiiɗo gooli, pamaro wuddu. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, o wonaa ɓutto gufu gafaaje, ɗum noddi puuyndam. O wonaa cewngel karlingel, ɗum noddi joote. O wonaa boɗewel booltel mbiyen fuumeen. O wonaa ɓalewel kurum wiyee dikkuru hoowoowo, la bayda. Daneejo tal musamuri julluɗo mboɗeeri, gorko naawa gonduɗo e cellal mo mankaaka départ. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, taƴiiɗo dadorde hakkunde, la sakakun wala didduhu. O wonaa molfo mbiyen koyɗe dennduɗe, koppi dennduɗe. O wonaa ferlo mbiyen koyɗe gasni, laaka saggabin elle hono jullaare fettaali. O wi loy, o wuuraaki nano, o wuuraaki ñaamo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o meeɗaani ñittaade, o meeɗaani haastaade, o meeɗaani fuutde, o meeɗaani ŋaablude, o meeɗaani hoyɗitaade. Mbuubu meeɗaa juuraade e ɓanndu makko, ɓonngu meeɗaa juuraade e ɓanndu makko. Ñameeji ɗiɗi meeɗaa renndude e reedu makko, o meeɗaa woytaade heege, o meeɗaa woytaade ɗomka, o meeɗaa woytaade nguleeki. Kala ñaamde nde o ñaami ma o dola nde, nde o ƴefta goɗɗum. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, joom needi jantiniiɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, so omo yaha o ƴuroto, so jooɗiima o hofoto, so tawi ko saami e leydi ko ñaametee o fiɗɗa o waɗa e hunuko, wonaa yiɗde ñaamde, ko needi. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, ɓamtiiɗo sawtowol, laaɓtuɗo ɗemngal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, keewɗo yurmeende, barogel ladde meeɗaani dogde mo hay laawol gootol. Kala ɗo jooɗi e ladde omo humta haaju makko, taaroyaade walla yaltoyde, leɗɗe huɗo ɗo fof mbaɗna mo sutura. So humti haaju o gaynii ɗe nduttoo ɗo ɗe ngonnoo, so a ari a tawataa ɗon haydara. Ko yalti e makko fof leydi wiya yeɗaaka moɗa. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam. Jaajɗo koyngal, toowɗo ɓernde koyngal, juutɗo peɗeeli koyɗe, toowɗo kolɓuli, pamaro kew ceppere. Ɗum woni Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Rasulun bil haqqi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo woni daroowo waala juulde ina heyɗi tampataa, fina dawa wolde wona koye koyɗe ina hoori yoomataa. Jamma fof 2000 darnde o waɗatnoo. So fini o dawa wolde. No Aliyu wii, so wolde sattii, minen jaambareeɓe ɓe fof, mone amen fof no woɗɗitoo mo 40 meetere, so wonaa ɗum doole makko njana e mum maaya. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, so o memiino, o tawiino sukaaɓe no pija e mbedda, wiyaama gila ko alyatiimu baammum maayi, o nodda ɗum, o mema hoore. Sukaaɓe ñalla rewde heen, hoore no uura, no latti miski, junngo makko ɗo memi ɗo haa yiira. Sahaabaaɓe nattiino mo laafuno ɗum, heen gooto ari tawaani mo jamaa, yaha tan koye mbeddaaji ina uurnoo, o tawi latti fof rewa, uurngol ngol haa heɓtoyoo mo. So omo yaha koyɗe makko ɗiɗi ummottonoo e leydi, te kanje tellotoo e leydi, te o diwataa, o toŋƴataa ko hakkille jaɓaani. Te koyɗe ɗe kolondiraani. Te kanje ummotoo e leydi tellotoo, te o diwataa, o toŋƴataa ko hakkille jaɓaani. Hono woorata, woorata ko ni. Nelaaɗo so ummiima ne yaha fonda koyɗe haa fota, leydi wiya minen malaama. Taw Nelaaɗo dañi haaji, minen mi dañii no liggoraniimi ɗum. Leydi ne waɗa mo bilanka, ndi taƴa totta ndiya, ndi taƴa totta ndiya. Ɗo taaɓal makko fotnoo wonde leydi ne waɗa mo bilanka, o yettoyoo ɗo faanoo. So o yaɓɓe leydi nduufu nduufu, fodde ribo o renda. Melkito koyngal makko yiyetaake. So yaɓɓe haayre naalde hersa taaya, koyngal makko lofo e dow heen. So a ari ngannda o rewi ɗo. O rasulun bil haqqi sallallahu taala alayhi wa sallam. O pari, o fewnitiima, o ñaantiima, o yonniima, o yeesi waare, o fewnitiima, o juuli, o waɗi darnde, o dari, Jibril nan dari, Buraaku nan dari. Nelaaɗo no woowi waɗɗaade. Ina anndi puccu no suusi puccu, 23 ndimaangu ngootu fof dañde mum ñalande. O loowi koyngal e heebeere. O miijii no o waɗatnoo ñande fof ƴaɓɓude e baylo sakke sefa mo jooɗoo e malaw. Tawi gasataa. Buraaku fiɗɗi, Nelaaɗo ari ina darii. O loowi koyngal e heebeere, Buraaku fiɗɗi, Nelaaɗo ari ina darii haa timmi laabi tati. Jibril wii, Buraaku, a neetataa. Ɓurɗo winndere na waɗɗo ma. O wii, Jibril, fookinam. Baaba Aadama ñande humdena e Hawwa e aljanna Firdawsi waɗɗinoo koye dow am, malaykaaji cujjan ɗum. Ibraahiima, ñande weddoytoo joom suudu mum Haajara e ɓiyum Ismaayiila, waɗɗinoo koye dow am, taw foftintaa kam. O wii, oo ɗoo, sinno wonaano o Aadama tagetaake saka hokkee debbo, so wonaano o Ibraahiima tagetaake saka kam e debbo mum e ɓiyum. O woni Muhammadu Rasulullaahi. Buraaku wii, Jibril, mi jaɓii neetaade, kono on ko njiɗmi, on ko njiɗɗaa, on pucci fof yawmal qiyamati so ngarii, Allah wiyata, kunu turaban, ngontee leydi. Wonta leydi, yaataa aljanna, yaataa jayngol. Min njiɗmi ñande no waɗɗoo mo naatami aljanna, min mi wasoroo ɗum pucci. Nelaaɗo wii mo jaɓaniima ɗum, o wii mo hollu ma no mbaɗɗorteemi. Buraaku nayi, koppi yeeso ɗi ndicci e leydi no ngelooba tan e juso o watta ni, koyɗe caggal ɗe no ndarii. O wii Nelaaɗo yaɓɓu, Nelaaɗo yaɓɓe heen hofu wootu. O sakki wiide o reddi, Nelaaɗo ari no jooɗe laali hirke. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗum woni asra. Allah tabaraka wa taala o wii subhana senaaɗo woodani allazi on asra nawɗo jamma. Asra nawɗo wendoogo. Asra nawɗo tawi yimɓe ɗaaniima. Asra nawɗo tawi hay gooto tinaani. Hol nawɗo o? Allahu Allah. Hol mo nayi bi abdihi jiyaaɗo makko? Allah mani nawɗaa mo jamma? Allah no waawnoo nawde mo ñalawma no heewi liggey. En njuuli subaka, en ndawat liggoyoɗen. Ɓooyataa tisubaar juulee, caggal tisubaar ɓooyataa takkusaan, ɓooyataa futuro, ɓooyataa geeƴe. Liggey no heewi, haajuuji no keewi, aɗa sohli, yimɓe no cohlu ma. Allah ɗacci haa jamma. So a juulii geeƴe haa fajiri, ɗoon no weewi. Wonaa ko njiɗɗaa waɗde aan e Allah, hay gooto anndaa. Allah wii laylan jamma. Allah mani nawɗaa mo laylan jamma, o riiwtuɗaa mo minal masjidil haram, ɗo Makka ɗo. Allah no waawnoo nawde mo Washington, ina waawnoo nawde mo London, no waawnoo nawde mo Paris, ina waawnoo nawde mo Misira, ɗe wonnoo gure mawɗe. Kono Allah jaɓaani. Allah hoto paarɗaa mo? Ilal masjidil aqsa. Holko woni masjidil aqsa? Allazi barakna hawlahu. Holko nawruɗaa mo toon? Linuriyahu min ayatina, haa mi holla mo huunde seeɗa e kawunɗa. Sabu alaa fof ɗo damal woni e leydi faade dow asamaan so wonaa ɗoon. Innahu, ina waawi ruttaade Muhammad, huwa samiul basir. Omo nana kala ko Allah wii, omo yiya kala ko holli mo. Innahu, ina waawi ruttaade to Allah. Huwa samiu, kanko woni nanoowo kala ko yimɓe winndere nde maana haa jooni haali, kanko woni basir, jiyoowo kala ko winndere nde. Wujuhi tasbihi jaa fil Qur'an, no foti nayi. Yusabbihu lillahi, o ko fiilul mudaari, are Qur'an wona gootol. Sabbaha lillahi ko fiilu maadi, are Qur'an wona gootol. Sabbihisma rabbikal a'la, fiilu amri gootol, are Qur'an. Subhanallazi masdar gootol. Woni laabi nayi are Qur'an. Oo ko fiilu mudaari, oo ko fiilu maadin, oo ko fiilu amri, oo ko masdar. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, Buraaku bitti maa mo. O wi koyɗe 16, bidde 600. Kala ɗo yitere nde yiyi, hosere nde yaɓɓa ɗon. Holloyta mo laawol ko Jibril, ɗo miijiɗaa fof yehi arti. Ɓe mbeeri e Makkatal Mukarrama. Leydi ɓuuɓi, famarɓe haajuuji ɗaaniima, moƴƴuɓe no ndewa Allah, Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha illallah, tamnooɗo winndere noddi ɓurɗo winndere, tawi winndere ɗaaniima. La ilaha illallah, rasulun bil haqqi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ɓe peewi Baytal Muqaddas, Nelaaɗo wi min njehi majaango yitere. Jibril wi mi jippo, jippiimi, o wi mi waɗ darɗe ɗiɗi, mbaɗmi darɗe ɗiɗi e diine Annabi Ibrahima. Nelaaɗo wi mbaɗɗitiimi puccam, min njehi majaango yitere. Jibril wi mi jippo, jippiimi, mbaɗmi darɗe ɗiɗi e diine Annabi Ibrahima. Nelaaɗo wi min njawti yeeso majaango yitere. Jibril wi mi jippo, jippiimi e diine Annabi Ibrahima, mbaɗmi darɗe ɗiɗi. O no jippiima laabi tati, o juuli darɗe jeegom. Nelaaɗo wi nanmi noddaango haa caango manngo noddumi. Jibriilu wi mi woto nooto, wadde mi nootaaki. O wi nanmi kadi noddaango debbo leefu. Jibriilu wi mi woto mi nooto, o wi wadde mi nootaaki. O wi njeeƴiimi, njiimi joomum no tuggi sawru. O wi njawtumi yeeso, nanmi noddooɓe heewɓe no nodda. Jibriilu wi mi noot, so ɓe calminiima ma salmit. O wi nde wadde nde ɓe calminoo mi salmitiimi. O wi nanmi haa caango wonngo manngo, so no yimɓe jinneeji nanii ɗum kamɓe fof maɓɓe maayi. O wi maana haa jooni njawtumi yeeso. Min njetti Baytal Muqaddas, ɗanngal lewru e balɗe 15. Min mbaɗi feccere waktu, mi jippiima laabi tati, mi juuli darɗe jeegom. Mbimi Jibril, waade men wadde haydara, ma sallaami ko jippiimi e laawol ko woni. O wi ɗo njippiɗaa adan ɗo, no wayi? O wi no kuɓɓal jol. Ina waɗi ludde, leɗɗe tanndarma ina heen, gese tanndarmaaji. O wi ɗo woni weendu e beeli aljannaaji wonde e aduna, ɗo woni Madinatul Munawwara. Ɗo njogorɗaa ferde ngaraa ɗo. Ɗo koɗataa, ɗo maayataa, ɗo lelorɗaa, ɗo ummittoɗaa, ɗo kawrataa e joomi. Mbimi yaa jippo mbaɗaa ɗo darɗe ɗiɗi, maana salminde nokku o hade ma arde. O wi njaaɗen seeɗa njippiɗaa, o wi on nokku tawɗaa no wayi? O wi on nokku tawmoomi, maana haa jooni omo rani, omo wi kala mo wayno haynannde kaalis daneejo. Omo laaɓi, omo wi ser, kono ko nokku ñaargooji. O wi ko ɗo woni lamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Ɗo woni leydi Annabi Suwayb, ɗo Muusa tawnoo. Mbimi yaa salmin nokku o darɗe ɗiɗi. O wi ngarɗaa nokku, o wi njippiɗaa darɗe ɗiɗi. O wi on nokku ne hono wayi? O wi stabli, ina wayno maana wasorde nayi. O wi aa ɗo wiyetee Baytul Laham, ɗo Iisaa jibinaa, leydi Filistin. Mbimi yaa waɗ ɗo darɗe ɗiɗi, calminaa nokku o. Ɓe ngoni. O wi nanɗaa noddaango, mbimi waɗaa noot. O wi noddunoo ma ko Iblis. So a nootinooma, leñol ma fof nootoo mo caggal ma. O wi wadde mi nootaaki. O wi nanɗaa noddaango leefu. O wi wadde mi nootaaki. O wi njeeƴiimi, tawmi ko debbo nayeejo no tuggi sawru. O wi ko aduna. O wi ndeke ɗo aduna yaarata, sifo aduna. O wi so a nootinooma, leñol ma fof ruttoo e aduna woppa laakara. O wi njawtumi yeeso. O wi nanmi maana heewɓe noddumi. O wi mbiɗa yo mi nooto. O wi ko mawɓe annabaaɓe. Ibrahima e Muusa e Nuuhu e Iisa, mbimi eɓe keppi ko ngarta eɓe njaɓɓu ma. Mbimi yaa salmito ɓe, calmitiɗaa. O wi nanmi haa caango manngo, so nani ɗum yimɓe e jinneeji ma maayi. O wi ɗum woni kaaƴe duncirɗe jahannama. Heen wootere ne duñanoo duuɓi 40 hikka, ko jooni nde yetti luggeende. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jippi e damal Baytal Muqaddasi. Allah wi Jibril, o wi labbayka, mi nootiima ma Allah, o hottu Muhammad. Ene dañi koɗo hotta ɗum. Jibril balli junngo mum to aljanna, o addi 70 leñol ñaamde, konngol wi ko 100, konngol wi ko 1000 leñol ñaamde e njaram. O joɗɗini e yeeso Nelaaɗo Allah, o wi Allah wi mi teddiniri ɗum, ummi ko aljanna. Kala ko welma heen noon ñaam, kala ko welma yarde yar. Nelaaɗo talaani ñaamde hay dara, o talaani yarde hay dara. Ko suɓi kosam, kosam keccam ɗam. O yari. Jibril wi ma yiɗa ko heddi, o somi yaafima. O ƴetti kosam ɗam o yari. Jibril wi ma suɓi fitrat, ɗum woni diine l'islam. O yari haa juuti. Jibril wi mo sa yarino konjam ɗam, leñol ma fof mutta yara sangara caggal ma. Sa yarino ndiyam ɗam, kamɓe fof ɓe taccata siraɗe ɓe joolo, ɓe teɓɓito e jahannama. Tawda suɓi kosam, ɗum woni fitrat diine l'islam, a suɓi diine. Yar, Nelaaɗo yari. Haa ɓooyi o wi yar, Nelaaɗo yari. Tukkiti, yar, Nelaaɗo yari haa timmi laabi tati. Heddi seeɗa, seeɗa e kosam. O jokkita, o wi Allah wi ñaame, njare, woto pantine. Fa Jibril wi mo wadde ko njarɗaa ko woni ko yaata e leñol ma aljanna, toɓɓere heddiinde woni ko yaata jawgol. O totta may kon kosam ne jokkita, o jappal kalam, o hankadi kuɗol windi ma woni heen. Hankadi kuɗol windi, o wi la budda waɗa heen meeɗa. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam o Jibril noddini. Allah wurtini annabaaɓe 124000, kamɓe fof ɓe ngurti. Moni fof e fittaandu mum e doole mum e darnde mum e ƴiiƴam mum e teew mum e cellal mum e comci muɗum. Ñanti ñantugal mo haa gasi gila baaba Adama haa Isa, 124000, heen 314 ko nelaaɓe, ko rusul ɓuri foorde, heen maana haa jooni ko 104 ko hokkaaɓe defte, heen joyo maana haa jooni ko ulul azmi, kanko joyo maana haa jooni ko ulul azmi.